Biz hepsimiz isteeriz, yaşamamız olsun düzgün. Biz hepsimiz isteeriz, mediţina olsun kaliteli. İsteeriz düz yollar hem pak su. İsteeriz, işimiz islää ödensin, pensiyalar olsun üüsek, işlesin kanonnar. Biz hepsimiz isteeriz, Moldova ilerlesin, da bu bizi birleştirer. Güçlü Moldova için eni bakış. Sanêrım, ani herbirimiz Eni yıldan bekleeriz eniliklär. Gagauz programması da Eni yılda enilendi. Eni format, eni ad. Düşünerim, ani açan biz isteeriz annamaa, ne olêr dolayda hem ne için, biz aarêêrız eni bakış. İstärsädik kantarlamaa fikirlerimizi da dooru karar almaa, biz genä aarêêrız eni bakış. Eni bakış hem biz, Elena Karamit hem Ekaterina Jekova. Güçlü Moldova için eni bakış. Büün Eni bakışta Elena Momat. Elena Momat 2022-ci – 2024-cü yıllarda Bucak kilim cümnä birliin başı, 2000-ci – 2004-cü yıllarda Kazayak küüyün teoretik liţeyindä rumın dili hem literatura üüredicisi, 2020-ci – 2022-ci yıllarda Evlat cümnä asoţiaţiyasının administratoru, 2019-cu – 2023-cü, 2023-cü – 2027-ci yıllarda Kazayak küüyün baamsız nasaatçısı, 2003-cü – 2010-cu yıllar arasında Evlat cümnä asoţiaţiyasının volontöru. Başardı Komrat devlet universitetindä rumın dili kafedrasında liţenţiatı hem masteratı. Üürendi Kahul pedagogika kollecindä. Gagauz-rus dillerinä liţenziyalı çevirici. Elena, zaman hayır olsun. Hoş geldiniz bizim studiyamıza. Hoş buluştuk. Hem siz dä hayır olun. Saa olun, ani çaardınız. Siz yaşêêrsınız Kazayakta, bir gagauz küüyündä. Büünkü gündä gagauz dilinin kullanımı ne uurda bulunêr? Bu soruşa var nicä cuvap etmää, bakarak, ne olardı bir 10-20 yıl geeri gagauz dilinnän. Gagauzça 10-20 yıl geeri taa çok küülerdä lafedärdilär. Şindiki vakıtta, büün dä gagauzça işidersin taa siirek, lafeder sade büük yaşlı insannar ya da benim akrannarım, uşakların arasında siirek işideriz. Beki büüklär, 10, 12, 15, 20 yaşınadan siirek tä lafederlär gagauzça, ama açan etişeriz küçüklerä, 8, 6 yaşında taa sık, taa sık lafederlär rusça. Neçin bu olêr acaba? Bir kısa cuvabınız var mı buna? Var. Kısadan var nicä sölemää, ani bizim üüretim sisteması bütün baalı rus dilinnän. Analar, bobalar isteerlär, uşaklar üürensinnär islää, olsun kaafi bilgileri. Kaafi bilgileri için lääzım dili islää bilmää, annamaa herbir şey. Bu beterä taa çok rus dilindä evdä dä lafederlär. Ama biz deeriz, ani gagauz dili, o bizim avtonomiyamızın temeli. Eer gagauz dili gidärsä, ne olacek? Çoyu deerlär, ani gagauz dili o kadar önemni dä diil. Sizin bakışınız buna ne soy? Bän ölä düşünerim. Bizim gagauz dilimiz o en paalı baaşış, angısı bizdä var. Gagauz dili o ölä bir iş, ani bizim insandan, bizim halkımızdan yapêr bir ayırı, bir örneksiz bir halk dünnedä. Ne gözäl laf. Bu en paalı, ne var bizdä gagauzlarda. Avtonomiya da kuruldu, kullanmaa, göstermää gagauz dilini, ani onun var üüsek uuru, ani onun var gelecää, diil sade ne olmuş ilerdän. Kaybelärsä dä gagauz dili, var nicä demää, ani avtonomiya da kaybelecek, hem hiç tä olmayacek da ötää dooru faydası onun, ani o olsun, görmeerim. Ama burada söleyelim, ani var umudumuz, ani biz gagauzlar toplayacez genä dä kuvedimizi, elimizä alacez kendimizi dä nesä yapacez gagauz dilin uurunda ya da dolayında, ani dil kaybelmesin, yaşasın hem dä uşaklar da küülerdä mi, kasabalarda mı lafetsinnär taa çok gagauz dilindä. Bän, bilersiniz mi, ne dikkatımı çekti? Siz liţenziyalı bir çeviriciysiniz gagauz dilindän rus dilinä. Bän düşündüm, nända siz o liţenziya kablettiniz. Kim onu verer? Gagauz dilindä liţenziyayı. Bilersiniz mi, liţenziyayı çekettim aaraştırmaa, almaa taa bir 15 yıl geeri. Yazdım ozaman bir danışmak bizim Министерство юстиции. Gagauzça bilmeerim nicä sölemää. Moldovada, elbetki. Moldovadakı ministerstvoya yazdım danışmak. Toplêêrlar, 5 yıl sıra vardı danışmakları insannardan, kim isteer kabletmää liţenziya. Bän bekledim 5 yıl, şindän sora unuttuydum da, ani oraya danıştım. Açan geldi bir parça vakıt, geldi bana bir haber, ani te istärsiniz, açılêr, yapılacek ekzamen, gelin, verin, da varınca kabledärsiniz liţenziya. Angı dillerdä ekzamen verdiniz? Benim diplomum rumın dili hem gagauz dili. Açan gittik ministerstvoya. Universitet diplomunuz. Universitet diplomum. Açan gittik ministerstvoya, yapılêr ekzamen gagauz dilindä, çevirmää moldovan dilindän gagauz dilinä, rus dilindän gagauz dilinä. Hem geeri rus dilindän moldovancaya, gagauz dilindän moldovancaya. Ekzamen geçer iki paydan kurulu. İlkin yapêrsın yazılı payını, veriler sana bir ofiţial dokumendi, sän onu çevirersin. İkinci payı da yapılêr, açan sän lafedersin, çevirersin yanaşık oturan insanı, angısı nesä annadêr, baalı cümlä ya da bizim sud. Юстицияlan deyelim. Юстицияlan baalı, te o tematikaya, onun annatmalarını. Şindi bana pek meraklı geler. Siz bitirdiniz Komrat devlet universitetini. Orada kablettiniz bu bilgileri rumın hem dä gagauz dilindä. Ölä mi? Bu bilgilär etti, ani kazanmaa bu liţenziya mı? Ne söleyim sizä bu taraftan? Bän bilgileri aldım derindän gagauz dilindä, aldım burada Komrat devlet universitetindä. Neçinki açan bän okula gidärdim, gagauz dili o zaman şkolada, bizdä okullarda okunmadı. Çeketiydi ilk yılın, o zaman da üüredärdilär sade yazmaa. Fakultativ olarak da, o zaman fakultativ, üürenilärdi kiriliţa grafikasında nesä savaşardılar. Sizin genä kısmetiniz çıkmış, bän hiç tä üürenmedim gagauz dilini. Yarım yıl tuttu bu vakıt. Rumın dilini bän üürendim koledžda, Kaulda bulunarkan. Gittim, ne okumaa, ne yazmaa bilärdim. İlk yılın bizä deyni, biz Gagauziyadan sekiz kişiydik o grupada, bizä deyni buldular bir ayırı üüredici, angısı bizi üüretti masalın yardımınnan konuşmaa rumın dilindä. Rumınca. O üüretti bizi bu masallar rus dilindä, ani çukundur için var, ani annadılar türlü... Kırmızı takecik için. Takecik yoktu. Bilersiniz mi, yoktu. Annadılar türlü legendalar uşaklara deyni. Te onnarın yardımınnan biz üürendik rumın dilini. Hem taa bir vardı, bän yaşadım ayledä, angısında kullanılardı yarı-yarıya rus dili, bulgar dili hem moldovan dili. Ölä çıkêr, ani sizä o ortam, neredä siz bulundunuz, orası rumın dilindä lafedärdi, onuştan siz kolaylıklan kaptınız rumın dilini, ölä mi? Var, dooru. Hem var taa bir iş meraklı, beki dä kimsä meraklı gelecek. Küçüktän benim kendi babum hem kendi dadum nezamansa başarmışlar rumın şkolasını. Babu 4 yıl üürenmiş, başarmış 4 klas rumın dilindä, lafedärdi pek islää rumınca. Açan ana-boba iştäydi, biz kalardık avşamneyin, annadardı, te bakardı, nicä biz üüreneriz okulda. Da ona da pek meraklıydı, neçinki nezamansa o açan başarmış o okulu, o da istämiş olmaa üüredici. Ama diişmiş vakıt, da o, de açan geldi Sovet Birlii, çeketlär beni çaarmaa gideyim rusça üürenmää okulda. Da täätü dedi, de sän şindän sora büüksün, 4 klas başardın, popazın karısı olmayacan, o ölä demişti ona. Onuştan işä nicä hepsicii. Da de bän dä gitmedim ötää dooru. Yazık. Te siz çeviriciysiniz. Facebookta gördüm, ani siz çevirmişsiniz gagauz dilinä prezidentin inauguraţiya sözünü, Maia Sandunun inauguraţiya sözünü. Kendi kutlamanızı da Eni yıllan yapmışsınız üç dildä, onnarın arasında gagauzça da var. Siz düşünersiniz, ani kimäsä meraklı mı bölä işleri gagauz dilindä okumaa? Bilmeerim, meraklı mı, diil mi. Yok ne söleyim başka insannar için, ne düşünerlär, ne görerlär. Ama benim istediim ölä. Bän isteerim, bizim insan, angısı moldovanca annamêêr, rusçayı annêêr taa islää, ama var insannar, ani gagauzça da islää annêêrlar. İsteerim, görsünnär. Beki neredäsä diil dooru çevirdilär rus dilinä. İsteerim, görsünnär aslı, annasınnar gagauzçada derindän sözleri, angısını söleer bizim devlet başı. Bän istärdim sormaa liţenziyaylan baalı taa bir iş. Ne kadar sık siz kullanêrsınız bu liţenziya? Lääzım olêr mı acaba gagauz dilinä çevirmää, ne söz, hem taa bir iş, Gagauziya bilä insannar lääzım mı, kim becerer ustaycasına çevirmää gagauz dilinä? Hem dä te dokumentlär, başka söleyerlär, işlär. Çoyu dokumentlär çevirilmeerlär gagauz dilinä ya da rumın dilinä. Sizä kimsey dä, deyelim, gagauz kuvetlerindän danıştı mı bölä işlärlän? Söleyim dooru sizä, ölä o kadar sık kullanmadım liţenziyi. Yılda bir dört-beş kerä yaptım. İşledim bizim taa çok Moldovanın organizaţiyalarınnan, angıları yaptılar saygı insana, onnara deyni çevirdim, onnarın reklama materiallarını çevirdim, kimi justiţiya organnarının aktlarını. Bän ilk öncä bunu annadayım, neçinki orada yazılêrsın, ani ilk öncä annatmaa. Hem işledim, şindi şaşırdım. Vıbor, seçim dokumentaţiyalarını çevirmää deyni hem reklama materiallarını. Ama taa çok Moldovanın, Moldovan dilindän gagauzçaya. Annadım, ama taa çok Kişinövdan gelmiş sizä tekliflär, Gagauziyadan tekliflär oldu mu? Gagauziyadan bizim ne halk topluşun tarafından, ne dä ispolkomun tarafından bölä teklif kabletmedim. Sayêrım, ani onnarda var kendi insannarı, ani islää kullanêrlar gagauz dilini. Da bekim onnar çevirerlär kimi dokumentleri, angısını onnar lääzım sölesinnär, göstersinnär gagauz dilindä. Bana danışêr taa çok te organizaţiyalara, kimä lääzım dokumentlän insan, ani bizim ministerstvo verer onnara ölä bir kolaylık, ani bu zakon tarafından, kanon tarafından dooru yapılma iş. Bilersiniz mi, siz üüredici. Ayırı bir iş, ani bän oturêrım iki üüredicinin arasında, iki Elenanın arasında. Da bän düşündüm, te ne, rumın dilini siz üüredersiniz şkolada. Rumın dilini üürenmäk için pek çok lafedilär bitki yıllarda bizim cümnedä, ani lääzım bu dili üürenmää. Te gençlär çekilerlär mi rumın dilini bilmää deyni? Bu soruşa kär ölä lääzım cuvap etmää, bakarak bir 10 yıl geeri. Neçin? Açan bän geldim 2000-ci yılda götürmää rumın dilini, bütün klastan, 30 uşaktan beş, altı, beki 10-adan düşünärdilär, ani rumın dilini lääzım üürenmää. O bizä faydalı olacek ileri dooru. Şindiki vakıtta öbür 20-si kalannar evdän üüredilmä, analardan, bobalardan laflarlan lafedärdilär. Diil lääzım bu bizä, ne işi o, bizim kafamızı karıştırêrsınız, bän neredä onu kullanacam. Ötää dooru istämeerim sölemää, vardı argumentlär, angısı pek güç bana gelärdilär. Bilersiniz mi, ilkin, açan lafedärdik rumın dilindä, demärdilär, ani sän üüredici dä rumın dilindäysin. Açan gidärdim sokakta, uşaklar, ilk temayı açan üürenersin rumın dilindä, o bizim gimnımız. Gagauz dili olsun, rumın dili olsun, üürederlär, bizim programalar ölä yapılı, ani gimnı üüredäsin. Da açan gidärdik sokakta, küçüklär, aalizdän tutamêêrlar pek adını da aklında, baarêrlar, geçer anasından, bobasından, te geler bizim Limba noastră. Te ölä dä olardı. Şindiki vakıtta bir uşak bütün klastan varınca desin, ani rumın dili bizä diil lääzım. Ne diişer? Taa çoyu söleerlär, ani biz lääzım üürenelim. Hem üürenerlär, hem savaşêrlar. Ne diişildi mi? Diişildi te o, ani bizim yaşamak diişler hızlı. Da uşaklar görerlär dilinin faydasını. Bizim taa çoyu, ani şkolayı başardılar, ondan şansora kaldılar da Kişinövda. Buldular kendinä iş, neçinki becererlär diil sade gagauzça hem rusça lafetmää, ama rumınca da islää konuşêrlar. Bir aralık, Elena Födorovna, siz mi, bän mi? Hadi siz. İstärdim sormaa, ama genä dä, te genä dä açan bizim uşaklar biterlär 12 klas, genä dä te bölä bol, serbest kendi fikirlerini rumınca açıklasınnar. Girdiynän moldovan ortamına, kendi fikirlerini bol-bol açıklasınnar, raat duysunnar. Genä dä bu hepsindä olmêêr. Ne etmeer, ne etişmeer? Programalarda mı bişey yok? Ne etişmeer? Benim bakışıma görä, bizä etmeer ölä bir önemli iş. Biz yok neredä kullanalım rumın dilini. Ortam, ortam yok. Ne kadar istesäk üürenelim, bileriz, ama ne deyni biz onu üürendik? Açan sän çıkacan teti oraya da hiç lafedämeycän rumın dilindä. Bän sayêrım, ani bu taraftan lääzım barlıca bir başka disţiplina götürülsün rumın dilindä. Barlıca bir, ani bizim uşaklar kullansınnar rumın dilini hergün. Çıktıynan sokaa, o 45 minut o lafettik mi, o çıktıynan sokaa, çıktıynan okuldan, o görer hepsicini rus dilindä yazılı, işider, lafeder ihtärlarlan gagauzça beki, evdä biraz gagauzça lafeder, ama rumın dilini o kullanmêêr, o ona sansı diil lääzım. Ne deyni, o nicä bir çanta dolu neylänsä, angısını o hep lääzım taşısın yanında, ama ondan çıkarmayacek bişey da bir erä koymayacek hergünkü kendi işindä. Bu beterä lääzım diişsin teti bu taraftan barın bir disţiplina ya da yapsınnar ölä, ani rumın dili götürülsün hergün birärcik şkola programasında. Biz ikram edelim sizä çay da, düşündüm, o kadar gözäl lafedersiniz gagauzça. Bu çay gagauz dilindä, облепиха deer rusça, gagauz dilindä ne olacek? Kıtina mı? Kıtina moldovanca, rumınca deyecez ölä. Kıtina lafı biz gagauzçada kullanêrız. Gagauzça kullanêrız, Çeşmäküündä kıtina lafını. Sizdä beki kullanêrlar. O zaman bizdä açan, bizim açan lafederlär, bizdä deerlär ölä. Emiştän yapılı. Herbir bal, ani yapılêr emiştän, olsun türlü emişi soyu. Aha. Ama ölä diil, ani emiştän. O zaman emiştän çayı siz buyurun dadın, biz dä burada söleeriz, ani bir payı programanın kaldı geeridä, biz ötää dooru şindi, insannar söleerlär, ani. Hadi bakalım. İnsannar söleerlär, ani rumın dili pek zor. Dooru mu? Diil dooru. Rumın dilini pek kolay üürenmää, neçinki o bir melodiyalı dil. O kolay üüreniler, neçinki bakarak başka dillerä, rumın dilindä nicä yazılêr, ölä dä okulêr, ölä dä söleniler. Nicä söleniler, ölä dä yazılêr. Bu beterä dili taa kolay üürenmää. Franţuz dilindä var yazılêr 12 literadan kadar. Okunêr sade üç. Üçü. Anglicä, anglicä kär ölä durumda bulunêrız. Rumın dilini taa kolay üürenmää. Hem ikinci neçin kolay. Siz bilersiniz, ani ne zamansa, çok yıl geeri, 700 yıla yakın, bu bizim bu büük teritoriyalar bulunmuşlar Osmanın altında, ölä deyecez. Baskısı altında. Baskısı altında. Da ne oldu? Çoyu laflar geçtilär türk dilindän rumın dilinä. Da kimi laflar o kadar benzeşerlär maanalarından da. Da ani uşaklar, angıları da bilmeerlär rumınca lafetmää, açan görerlär bir iki laf, ani yakın, taa kolay annêêrlar. Gagauz dilinä dä rumın dilindän taa soradakı dönemnerdä genä geçti çok laf. Bundan da, bu da bir kolaylık. Dooru. Lääzım kolaylıkları kullanalım da o zaman zorluklar çekilecek bir tarafa. İkinci soruşumuz da bölä. Gagauz dilini üürenmää deyni hiç faydası yok. Bu yalan. Hem bu pek kolay, bunu var nicä annamaa. Neçinki biz lääzım annayalım, angı grupadan bizim gagauz dili pay tutêr. Baksanız, dünnedä kaç devlet kullanêr türk grupasından dilleri. Dilleri. Azerbaycan, neredä var milyardadan insan, Türkmenistanın dili pek islää annaşılêr bizim insannara deyni, Tatarstanın dili, Türkiyenin dä kär ölä. Onuştan, açan bilersin gagauz dilini, senin önündä açılêr binnän kapu. Bin devletä. Bundan başka o bizim ana dilimiz. Bunu... Bu en önemlisi, ölä diil mi? Dooru. Hem dä taa bir soruşumuz, söleerlär, ani Moldova oldu taa fukara. Hiç diilim kayıl bu soruşlan. Demeyecäm, ani bän dä zenginim, ama getirsin akılına geçmiş vakıtları. Bir 20 yıl geeri, açan çıkardık sokaa, bakınardık sokakta, ne vardı bizdä. İlkin görersin insannarı. İnsannar hep onnar kaldılar. Kimi öldü, kimi gitti, kimi duudu, geldi. Yok nicä sölemää, ani fukaraladık. Zenginiz, ani varız, ani sokaklarımız taa dolu. Hem ikinci, çeketmeycäm girmää hiç birinin evinä, birinin cöbünä. Bakın, nesoy maşinalar, nesoy arabalar geziner bizim sokaklarda. Sovet vakıdından kalmadı araba. Diil lääzım gücenmää, demää, ani prost yaşêêrız. Kaybetmeyelim te onu, ne var. Sevinelim te ona, ne bizdä var, hem ne var nicä taa alalım, ne var nicä kullanalım. Aaç insan gezsin, görmedim. Çıplak insan gezsin, görmedim. Evsiz insan görmedim. Beki var bir, iki, ama ona da var sebeplär, neçin onnar o halda bulunêrlar. Bizim pek az vakıdımız kalmış, ama o kadar çok soruş taa var sizä, hem dä pek meraklı annatmalarınız da. Siz pek aktiv bir insansınız, hem dä Kazayan yaşamasında, Gagauziyanın yaşamasında sık göreriz, ani siz aktiv işlerä diil sade kendiniz katılêrsınız, ama başkalarını da çekersiniz. Neçin sizä lääzım bu aktivizma? Bir üüredicidä var vakıt aktivizm alanında mı işlemää? Bilersiniz mi, açan isteersin yaşamak dost-dolay olsun islää, isteersin senin uşakların sevinsinnär, nicä sän yaşamaya, sän annêêrsın, ani bunu var nicä yapasın sadecä sän. Oturarkan bir erdä bişey yok nicä diiştirmää. Bu bir sebep, a ikinci sebep dä söleyecäm ölä. Biz yaşêêrız bir devletçiktä. Biz küçücük devletiz. Onuştan söleerim, bir küçücük devletçiktä yaşêêrız. Biz işleeriz, ani o devlet ilerlesin. Neçin biz diil lääzım kullanalım te o kolaylıkları, angısınnarı var nicä kullansın bütün Moldovanın yaşayannarı? Neçin biz ödeyeräk nalogları, angıları giderlär bizim devletimizin ilerlemesinä, yok nicä çevirelim bizim regiona da? Biz, dili bileräk, karşı gideräk insannara, angıları var nicä bizä yardım etsin, taa çok problema çözecez. Nekadar barışarak, nekadar küseräk biri-birimizä, döneräk arkalarımızı, o diil iş. Lääzım lafetmää, gezmää, annaşmaa. O zaman nesä diişecek. Nesä hayırlı işlär şindi yapêrsınız? Bitki yıl, bıldırkı yılı bän bitirdim iki proektlän. Bir proekt baalı, ikisi dä baalı uşaklarlan. Bir proekt baalı uşaklarlan, angısı severlär incä zanaatı. Biz açtık bir küçücük studiya, neredä uşaklar üürenerlär yapmaa türlü işlär kendi ellerindän. Hem neredä el işi, hem neredä onnar var nicä üürensinnär bizim ileriki zanaatlarımızdan da birkaç olay. İkinci proekt, onu da başardık bıldır. Şindi lääzım bir işçik tölä gözäl gösterelim, ani biz dä işledik. Bizim küüyümüzdä, nicä dä herbir küüdä, yapıldıydı bir futbol oynamaa deyni bir er. Bir 10 yıl, da zeedä dä söleyelim, bir 15 yıl kullanıldı, koptu üstündän, neylän o örtülüydü. Şükür, yazdık bir proekt da genä bizä geldilär karşı, açtılar kapuları, da verdilär bizä para. Ne kadar para verildi bu proektä, deyelim? 360 bin ley o proekt bütün. Kim verdi o parayı? O bizä geler Ministerstvo agrikulturi. Aha. Agrikultura ministerliindän deyelim. Agrikultura ministerliindän. AIPA-dan. Var ölä bir programma, AIPA-da ölä var bir, tölä söleyelim, ani, fond gibi bir şey. Pay, neredä var programma Platforma Lider. O Platforma Lider küülerin yaşamasını diriltmää deyni yapıldı. İştä. Biz sade bu programmadan mı paralar geler deyni siz bu proektleri gerçekleştiräsiniz sizin küüyünüzdä? Kär küüdä diiştirmää deyni, diil sade bizim küüdä, biz beş küüyä deyni işleeriz. Oraya girä Svetlıy da, girä Çalık da, Balaban da girä, hem Kortin da. Şindi bän sizi sesleerim dä keseyim lafınızı. Nicä bir üüredici, angısı lääzım şkolada işlesin, gelsin evä, lääzım defterleri, ev işlerini notalamaa, ölä mi? Sora siz bu arada da küüyün nasaatçısıysınız, sovetnik. Annadım. Orada da lääzım toplantılara gitmää, küüyün işlerini lääzım düşünmää. Bunnarı ne zaman yapêr bir insan? Etiştirerim, neçinki bana meraklı. Bän okulda yaptıynan kendi işimi, bän açan çıkêrım buluşmaa uşaklarlan, dinnenmää birazçık, hep bulêrım kendimä yardımcı. Şükür benim üürenicilerimä, ani onnara da meraklı üüredicilik, ona yaklaşêrlar, biz sizä yardım edecez, annadın, neçin ki bana yardım ederäk benim götürmä işimi, onnar üürenerlär kendinä nesä. Ta. Pek optimist insansınız. Oradan yardım. Ta bir yardım, o benim aylem. Var uşaklarım, angıları beni pek annêêrlar, angıları dayak bana deyni. Hem en paalı, hem en çetin dayak o benim adamım. Ta bir soruşta, optimist insansınız, ama var mı ölä işlär, angıları sizi gücendirer, deyelim, bu yaşamakta? Biz söleeriz bizim, elbetki, Moldovanın, Gagauziyanın yaşamasını. Çünkü bunnara, bu devletin hem dä bizim avtonomiyanın öndercilerinä baalı o işlär, angıları lääzım strategiya olarak olsunnar. Da insan duysun kendisini islää. En çok gücenerim, açan işiderim, ani bizim insannar lafederlär, konuşêrlar biri-birinnän, ya da açan annadêrlar bizim devlet başlarını, kullanêrlar çirkin laflar, ayıp laflar. Bu beni pek gücendirer. İkinci iş, ani beni gücendirer, açan bän işiderim, ani bizä lääzım bir çetin el, ani gelecek burada, korkudacek hepsicini dä, hepsicimiz gidecez uzucukta yapacez, ne bizä deyeceklär. Te o beni pek gücendirer. Bän sayêrım, ani te bu işlär bizim ilerlememizi geeri urêrlar. Diil bir adıma, bir 10 adıma geeri. Deyecäm ölä. Bakınalım, yanımızda var mallar. Açan mallar annaşamêêrlar, ne onnar kullanêrlar? Buynuzlarını, kıç atêrlar kuyruklarınnan, onnar mal. A biz insan, biz diiliz mal. Bizä vermiş Allah ölä bir kolaylık dil. Biz lääzım oturalım masada, lafedelim, da etişelim te o vakıda, hem te o tarafa, ani biz annaştık, biri-birimizi annayalım, da o zaman nesä diişecek. A çekedärsek mal gibi kendimizi götürmää, diişilmäk olmayacek. Bana kalsa, en gözäl noktayı bu kolverimdä siz koydunuz. Saa olasınız, Elena. Saa olunuz. Saa olasın. İlk programma başarıya geldi. Biz, Elena Karamit hem Ekaterina Jekova, söleeriz sizä gelän buluşmalaradan. Biz hepsimiz isteeriz yaşamamız olsun düzgün. Biz hepsimiz isteeriz meditsina olsun kaliteli. İsteeriz düz yollar hem pak su. İsteeriz işimiz islää ödensin, pensiyalar olsun üüsek, işlesin kanonnar. Biz hepsimiz isteeriz Moldova ilerlesin, da bu bizi birleştirer. Güçlü Moldova için eni bakış.